Eymu'tiek Listukujewey nenawe'kati, aq ta'n tel-lukutiek mijipjewey mawte'mek. Oh, kisu'k. Alt ujpa na ketu' mna'tesnen ke's mu jujijk we'jitu'tikul. Wikapu'kul ta'n teli-ankamkukul. Aq sa'tmuk mepukukul kekkunmukusn. Ta'n ketu' tla'taqatiek na ni'kwenmen tepiaq mijipjewey ukjit msit mimajuinu'minaq. Toqo pela'tekejik. Telta'si Mi'kmaq kis-tlawe'ti ta'n kis-tl-alsutmi'tit mijipjewey. Na'tuen kekkunatl kulkatpij kisna tapatanej kisna ko'kwejij. Te'si eksitpu'k menja'si aq mikuatu eliey ika'taqaniktuk. Je tliaq kuljultitesnen alt na'kwekl kisna matnuksitesnen klmuejk, pasna kiso'qon. Na tela'taqatiek tmk waqama'lɨkɨtjik, ilo'lɨkɨtjik keskmna'q ali-iknmuetuek kisiku-mimajuinu'k. Muska'tuekl mikmue'l mekite'tasikl ta'n teli-kwenmɨn mijipjewey. Ujpa na kekkunmukl tepiaql wisawiune'kl ika'taqanl ukjit msit wen. Mu kisɨmu mimajuinu'k, mimajuinu'tioq.